Log on, tune in, find out. Another good idea from Cambridge. ད་འདི་དག་དེ་ངོ་མ་རེད། ཨ་ནག་ཏང་མ་རེད། ད་ཐུགས་རྗེ་ཁ་མེད་ཀི་ནི་ད་ར་བ་ཀ་ད་སྤྱང་ཀི་ཅང་གི་ཧྲིན་པོ་རྫ་ཅང་གི་ཡ་ར། ད་རི་དྭགས་ད་གི་སོང་རེད་ཀ། རི་དྭགས་ད་གི་སོང་ཨ་ལ་ལ་ཟེར་གྱི་ད་མོ་འཛིན་གི་སོང་། ད་ལ་འདི་ཟེར་བཏང་ན་ན་དུང་བ་ལ་རྩི་ཟིག་ད་དེ་འདྲ་ཟིག་གང་འགྱུར་མ་ད། ལ་རྩི་གང་འགྱུར་མ་ཨ་ཟོ་ས་ཆ་ནི་ད་གི་ལ་རྩི་འདི་ཨ་མོ་ནི་རེད། ད་གི་མོ་ད་དེ། ཁོས་གང་བཟོ་ད་གི་ད། ཁྱོད་ཤིང་རྩི་གང་རེད་བཟོ། ངས་ཤིང་རྩི་གང་རེད་བཟོ། ད་ད་མོ་མི་ད་ཨ་ཇི་ཐོན་མ་རེད། ད་ཁོས་གང་ང་ད་གི་དཔལ་འབྱོར་ཅན། ཁོས་གང་ང་ད་ཐོན་ཆི་ཐམ་པ་བཟོ། ཐོན་ལྔ་བཟོ། ད་ཆི་ན་ད་གི་ད་ཅོ་ཙོ་ལ་འཇིག་ནི་རེད། ད་དེ་གི་འཇིག་གི་འཇིག་གི་ད་ཁོ་ད་མོ་དེ་ཁོ་རི་དྭགས་ད་གི་སོང་ད་ཁོ། སྤྱང་ཚང་བཟོ་ཐུག་དང་ད་སྤྱང་ཚང་ནང་ན་ད་སྤྱང་ཀི་ཕྲུག་ཡོད་དང་སྤྱང་ཕྲུག་དྲུག་ཡོད་དང་ན་ད་ཁོ་གི་ཡ། ད་ད་ཟེར་ན་འདི་འོག་གི་ཡོད་གོ། ཆུང་གི། ད་ཁྱོད་ནི་ལག་ཆགས་ཟེར་བཏང་གི་ན་ད་ཁོ་བ་གི་དེ་གི་བཙོག་པ་ཟིག་ཟེར་བཏང་གི་ན། ད་སྤྱང་ཚང་ཟིག་ཟེར་བཏང་གི་ན་ད་གྲོགས་པོ་དགོན་ད་ཁོ་བ་གི་ད་དེ་ར་གི་བོ་ཧ་ལ་ཉོ་མི་དགོས་གི་ད། ད་འདི་ཁྱོད་བ་གི་ལག་ཆགས་ད། ད་འདི་ལག་ཆགས་ན་འགྱོ་རྒྱུ་ར་མི་ངན་འདི་སོག་ཏུ་ཐི་མ། ད་འདི་འགྱོ་མི་ཐུབ་ནི་ད་བཀོད་པ་ད་ཐན་དགོས་གི་ཟེར། ད་ཁོས་འདང་ལ་འདང་རྒྱག་ནོ། ད་བ་གི་ཨ་ཡིག་གི་སྐུ་དྲ་ལ་ཐག་ད་ཁོ་ཅི་ཆི་གང་རིག་ནི་མ་རེད། མ་རིག་ན་ད། ད་ཁོ་ཚོས་ལག་མི་ཆགས་གང་གི། ཁྲོ་བོ་དེ་ཡོང་ལ་ད་ལག་ཆགས་དང་ནི་ལག་ཆགས་དང་ད་ངོ་སོག་ལ་དང་། ད་སྤྱང་ཁོ་ཕྲུ་གུ་ཤན་རྒྱུ་རོ་ད་ཚོགས་ཟིག་ཡོང་གི། ད་ཚང་མ་དེ་འདོད་ལ། ད་ཁོ་གི་ཨ་ཡིག་ནང་ཡོད་གི་ཁ་བརྡ་དང་། ཁ་བརྡ་ཡིན་ཡོད་གི་སྐྲ་དང་། སྐྲ་དང་ད་ཁྲོ་བོ་ཟེར་ནས་ད་སྤྱང་ཀི་ད་ལག་ཆགས་ད་པ་ཟེར། ཚེ་ད་མོ་ཟིག་ད་བུད་སོང་། ད་ཁོ་སྤྱང་ཕྲུག་ཅིག་གི་ཨ་ར་སོང་ན་ད་སྤྱང་ཕྲུག་ཅིག་ཨ་ནི་ནས་ཆུང་། ད་ཁོ་གི་སྤྱང་ཕྲུག་ཨ་ར་སོ་ཟེར་ཁོ། སྤྱང་ཕྲུག་དྲུག་ཁོ་གི་ད་ཁོ་བ་གི་ཐ་ལེ་ཐི་ལེ་དང་། ད་ཁོ་སྙིང་སྐྲག་ནོ་དེ་ནོ་ཤི་སོང་། ཁོ་ཆ་གི་ཆ་གི་དང་ཟེར། ད་མོ་ཟིག་རེད་དེ།